فلو قد ذقت من حلواه طعما لآثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Багъалы муслиман джамагъат. Кетген бёлюмде Файгъамбарны, алейхиссалату уассалам, ол мушрикле бла болгъан халын айтхан эк, Эфиопиягъа муъминле, ол азабны чыдаялмагъан муъминле биринчи кере Эфиопиягъа къачыб, ызларына къайтыб келиб, къурейшле динни алгъанла деб, ол да алдауукъ болуб, экинчи кере Эфиопиягъа хиджра этгенлери. Былайда сагъыш этерге бизге бир затды. Файгъамбар, алейхиссалату уассалам, ислам динни алыб келген, ля иляха илля Аллахны алыб келген. Адамла динни алгъанла. Динни алгъанланы ичинде байла да болгъанла, къарыусузла да болгъанла, джарлыла да болгъанла, онглула да, онгсузла да болгъанла. Сиз къарасагъыз, ол мекканский период дейле да орусча, Меккада динни алгъан адам азабланнган болмаса, дуниясына бир хайыр табмагъанды. Динни алдым да, къайдам, рысхыма рысхы къошулду, динни алдым да, къарыулугъа къошулдум, дуниям иги болду деб, динни алыб, хо, Аллахны аллында болмаса, дунияда, ол дунияда излеген затларында бир плюс табмагъанла. Тюйюлгенле, азабланнганла, аманла айтылгъанла, эм ахыры юйлерин да, рысхыларын да къоюб, кёбюсю Эфиопиягъа къачхан этгенди. Бир немени айтсакъ, бир случайны: кюнлени биринде Абу Бакр чыгъыб, Къуран окъуб, Каабаны къатында Къуран окъуб, тауаф этиб, бай Аллахха чакъыргъанында, чыдамайын, тюйген этгенле. Алай тюйгенле, Утба ибн Рабиа болгъанды, алай тюйгенле, алай айталла. Алыб келгенле юйюне Абу Бакрны. Бети къалайда эди, мангылайы къалайда эди, айыралмайбыз, дейди. Ма, бети былай бер джанымды, бер джаным мангылайым, айыралмазча алай тюйюлгенди. Тюйюлгенди, эс ташлагъанды. Кесине келгенде биринчи айтхан сёзю: «Мухаммад не болду? Мухаммад къайдады?» — дегенди. «Тохта, тохта, энди таб болур, бир суу ич, бир неме эт», — дегенде: «Уаллахи, не суу ичерик тюлме, не аузума бир зат саллыкъ тюлме, мени Мухаммадха элтигиз. Мухаммад къайдады, Мухаммад къалайды, анга заран этдилеми, анга тийдилеми?» — деб излегени Абу Бакрны Файгъамбар болгъан, саллаллаху алейхи ва саллам. Аллай бир сюймеклик болгъан джюреклеринде Аллахха да, Аллахны келечисине да. Диним да бар, дуниям да ашхы деген хал болмагъанды. Къуру Аллах ючюн, ма, иманлары болмагъанды бир зат. Андан ары сираны продолжать этейик. Файгъамбаргъа, алейхиссалату уассалам, айтдыкъ да, последний, Омар бла 6-чы джыл, 6-чы джылны аягъында Хамза да, Омар да ислам динни алгъан этгенле. Ала ислам динни алгъанла, ол къурейшлилени бир да бек къыйнагъанды, бир да бек къыйналгъан да этгенле, сагъыш этгенле, энди не неме этиб кёрейик муну тыяргъа деб. Сора Утба ибн Рабиа айтханды, башчыланы бири болгъан къурейшлилени: «Келигиз, мен Файгъамбаргъа барайым да, Файгъамбар бла ушакъ этейим да, бир келишим этейим да кёрейим», — деб келген. Сора айтады Файгъамбаргъа: «Эй, Аллахны келечиси, сен билесе, — дейди, — сеннге миллетинг къалай сагъыш этиб тургъанын. Эм аманатлы, эм тюз сёлешген, эм огъурлу, эм ашхыса, — дейди. Тукъумунг да, ненг да, ненг да, — дейди. — Сен бидгъа алыб келдинг, — дейди, — бизге. Бидгъа алыб келдинг, тейрилерибизге аман айтдынг, аталарыбызны, къарт аталарыбызны барын тели этдинг, немелеге табыннган этдинг. Аны барына сабырлыкъ этиб турдукъ, аны барына тынгылаб турдукъ, — дейди. Бир амал бар эсе, къалай болса да бу затда бир келишим этерге, бир тохтаргъа», — десе, Файгъамбар, алейхиссалату уассалам, анга айтады: «Айтыб бошадынгмы, энтда айтырынг бармыды?» — дейди. «Огъай, айтыб бошадым», — дейди. Айтыб бошадым десе, Файгъамбар, алейхиссалату уассалам, айтады: «Энди сен тынгыла, мен айтайым», — деб, Къурандан аятланы окъуйду, Фуссилатдан: حم تنزيل من الرحمن الرحيم كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون, деб. Хамим, дейди. Тюшгенди, дейди, бу Къуран Ар-Рахмандан, Ар-Рахимден, аятлары белгили-белгили болуб, араб тилде тюшгенди, дейди, ол тилни ангылагъан къауумгъа, дейди. بشيرا ونذيرا, Аллаху Тагъала къууандырып джандетле бла, эм да джаханимден предостерегать этип ийгенд, дейди. فأعرض أكثرهم, кёбюсю сырт бурдула, дейди, анга. فهم لا يسمعون, ол окъулгъан Къураннга тынгыларгъа излемейле, дейди, кёбюсю. Сора аны айтып, ол аятланы окъуп бошагъынчынга дери, ол Утба дегенни эси неметди. «Тохта, тохта, шо, Аллах ючюн, болду, неметдинг», — деди да, былай тынгылаялмайды. Алай ауур, араб тилде айта турады. Алай ауурду, тынгылаялмайды. «Болду, болду, мен сени ангыладым», — деп, бурулуп кетген этеди. Ол Кабадан узакъ болмайын ныгъышлары болгъанды ол къурейшлени башчыларыны. Сора къайтып келеди алагъа. Сора кёргенлей да бетине айталла: «Оллахий, джашла, — дейди. — Бу кетген сагъатда бир тюрлю бет бла кетген эди, къайтып келген сагъатда бир тюрлю зат бла къайтып келеди. Тапсыз болгъан муну чоту», — деп, сразу бетини тюрленнгенинден ангылайла. Сора соралла: «Эй, Утба, не болдунг? Неди хапарынг?» — деселе, айтады: «Энди мен сизге айтайым, мен да джашау кёргенме, джашагъанма, мен сизге айтайым», — дейди. «Хо, биз эшитмеген затха чакъырды бизни, биз билмеген затха чакъырды, — дейди, — бизни. Ну, мени ангылагъаным, — дейди, — сиз муну къойсагъыз керекди, — дейди. — Сиз да тейрилеригизге къуллукъ этигиз, бу да ол чакъыргъанына чакъырсын. Не да, — дейди, — бу бютеу арабла бары да бу айтханнга келип, бу бютеу арабский ол полуостровха оноучу боллукъду да, сиз да аны биргесине оноучула боллукъсуз, — дейди. — Мунга сый боллукъду да, аны биргесине сизге сый боллукъду, — дейди. — Потому что сиз аны племясындансыз, къурейшлисиз, — дейди. — Не уа, — дейди, — джаратырыкъ тюлле да айтханын, андан-мундан араблы келлик да, къайсы болса да ёлтюрлюк да кетерикди. И бошалды, — дейди. — Бошалды. Сизни проблемагъызны решить этди, — дейди, — ол ким эсе да бир. Къоюп олтурмегиз муну, бу асыры ауурду, муну айтханы адамны сёзюн айтмайды, бу асыры ауурду», — деп алай айтса, «О, муну да хыйны этди, муну да къурутду башын», — дедиле да, хыликке этдиле, дейди, ол адамгъа. Аны ызындан тохтамадыла къурейшлиле. Эки-юч кюнден опять джангыдан джыйылып келген этелле. Джыйылып келелле Файгъамбаргъа, алейхиссалату уассалам, и немелери бла келелле, требованиялары бла келелле. Биринчи излегенлери алай болады, биринчи кере келселе, излегенлери алай болады: «Керти Аллахдан эсенг, керти ол сен окъугъан да Аллахдан эсе, башха Къуран бир неме эт, — дейди, — бизге, башха затны бир окъу, — дейди, — мындан къалгъан». Аллаху Тагъала анга джууап береди: ол аны окъугъаны кесинден тюлдю, Аллахданды. Аллах сюйсе тюрлендирликди, сюйсе тюрлендирлик тюлдю. Сизни ишигиз бойсуннган да, ол Аллахданды, Къуран, деп алай келеди. Экинчи кере айтады: «Тауланы былай баш тёбен этип, былай тюз этип къояргъа боллукъ эсе, Аллахха бир тиле, алай болса ийнанырбыз», — дейди. Анга да джууап келеди. Андан сора айталла: «Бир ийсе уа Аллаху Тагъала бизге мёлекни, ол мёлек келип, биз да мёлекге къарап, мёлекден соруу алып, неме, джууап берип, ол сагъатда, может, ийнанып къалыр эк», — дейди. Анга да, кёрлюксюз Къуранда, анга да джууап келеди, Къурандан аят. Андан сора айтхан этелле: «Бизге бир азап ийсенг а», — деп. Алай этип беш кере келелле. Бешинчи кере айтхан этелле: «Бизге бир азап ийсенг а, — дейди. — Ол угрожать этип тургъан азабынг, ол къыямат кюн, джаханим, зат деп турмайын, дунияда бир сынат, — дейди, — бизни. Кёкден бир азапны ий да, бизни дунияда бир сынат», — дейле. И Файгъамбар, алейхиссалату уассалам, кесинден бир зат джууап бермейди. Ол Аллаху Тагъала аятла бла не зат джууап келсе, аланы окъуп турады немелеге, къурейшлилеге. Аны ызындан кёп турмайын Абу Джахил чыгъып айтады къурейшлилеге: «Эй, къурейшлиле, мен тамбла, эртденбла чыгъыучусуча чыгъарыкъды Кябагъа, тауаф этерикди, намаз этерикди. Мен муну ёлтюрген этерикме, — дейди. — Сора ол хашимит тукъум не мени ёлтюрюр, не мен ала бла къазауат этерме, ма не болса ол болур, мен тамбла муну ёлтюрген этеме», — дейди. Алайда опять хашимит тукъумдан ол адамла туралла, айталла: «Огъай, сен мунга тиерик тюлсе», — дейле. «Огъай, оллахи, мен анга тиерикме, кёрюрсюз», — дейди. Сора бурулду, ташын да хазыр этип, эртденбла аны сакълайды, эртденбла болады. Ол ташын да алып, намаз эте тургъанлай, Файгъамбар, алейхиссалату уассалам, сеждеге ийилгенлей, ол ташын да алып джууукълашама дегенлей, ташын да бир джанына атып, бети да кетип, тер да уруп бетине, ма секундха къачхан этеди. Сора ол опять ол ныгъышда тургъан ол тамадала, къартла: «Не болду, не болду сеннге?» — десе, «Оллахи, ма энди уа ташны атдым деп тургъанлай, бир уллу тюе чыкъды, — дейди, — аллыма, уллу тишлери бла. Ёмюрде мен аллай тюе кёрмегенме, бир мазаллы зат. Аз къалса ашап да къоя эди, кесим тенгли эди аны къуру башы», — деп, алай кетген этеди. Сора Файгъамбаргъа, алейхиссалату уассалам, соргъанларында айтхан: «Ол Джабраил эди. Энтда бир атлам этген болса аллына, — дейди, — ёлтюрген этерик эди аны», — деп. Аны ызындан тохтамайды, кюнле бара, Файгъамбар Аллахха чакъыра. Кёбюсю муслиманланы кетгенле Эфиопиягъа. Мында тургъанланы бир кюн азаплай, бир кюн тюе, тукъуму кючлю болгъанны тукъумну башчылары тюе, тукъуму къарыусуз болгъанланы бары да бирден тюе, кюн сайын азапда туралла. Файгъамбаргъа, алейхиссалату уассалам, аллай немеси бла келелле, джыйылып. Иги танг къарт болуп, джыйылып келген этелле. «Эй, Мухаммад, сеннге неме бла келебиз, договор бла келебиз. Къайдам, кёп зат да кёрдюк, миллетибизни адамлары да къачды Эфиопиягъа, быллай да бир зат болду, кесибизни адамларыбызны азапладыкъ, сени бу бидгъа дининг амалтын кесибизни роднойларыбызны азаплагъанбыз. Кел, алай бир этейик энди, не да болмай эсе. Бир джылны сен айтханны этебиз да, сени Аллахынга табынабыз, — дейди. — Бир джылны ля иляха илляллах, — дейди. — Экинчи джыл сен Аллахха чакъыргъанны къояса да, бизни немелерибизге табынаса, — дейди. — Бизни тейрибизге, бизни ол Лятагъа, Гъуззагъа, алагъа табынаса», — дейди. Алай предлагать этселе, Файгъамбар, алейхиссалату уассалам, иеди Къурандан аятланы: «Къул я айюхал кафирун, ля аъбуду ма таъбудун», — деп. «Эй, кафырла, мен сиз къуллукъ этгеннге къуллукъ этмейме, сиз да мен къуллукъ этгеннге къуллукъ этмейсиз», — деп, неме келген этеди. Ортада белги келген этеди, кесилип. Адам сагъыш этерге боллукъду. Бу азап заманда, бу къыйын заманда бир джылны Аллахха табынсала, джюреклери ачылып къалыр, бир джылны неме этселе деп, ол философствовать этерге сюйген адамла дунияла бир файда табарыкъ элле ол инджилип, ол азаплана тургъан джерден. Сиз алай ангыламагъыз, Файгъамбар, алейхиссалату уассаламны ёлтюрюп къоялмагъанлыкъгъа, ол гитче азапладан, ауузлары бла, башына къум атхан бла, юсюне ташла, агъачла атхан тохтамагъанды. Просто тукъумундан къоркъуп, келип ёлтюрюп кетелмегенле ансы, немеден тохтамагъанды. И былайда сагъыш этерге не зат бар, билемисиз, адамлагъа? Биз кёрген этебиз да бусагъатда, бу ёмюрню немеси болур, ол адамла барла, былай дин да тутуп, былай, бу светский дин тутады деп, ангыладыгъыз, дин да тутуп, къууанчда бир аракъычыкъ да ичип, дин да тутуп, бир кредитчикле да алып, дин да тутуп, бир ночной клублагъа да барып, аны да, аны да, аны да этерге излеген, ол ма буду. Бир кюнюнге Аллахха табынып, бир кюнюнге джокъду. Адам абынып, харам этсе, бу аракъы ичет, башха зат этет, астагъфируллах дейди, Аллахдан кечмекликле, тауба этет, динине къайтхан этет. А адам аны халал этип, светский дин тутхан деп, ол Аллаху Тагъала ийген динни неме этип, бёлюп, халалны харам этип, кесине тап дин эте башласа, ол ма бу немеле айтханнга келген этерикди. Бир кюн ол динде, бир кюн бу динде, бир кюн муну халал этет, бир кюн аны халал этет. Джарамайды. Тауба этип турлукъ эсе да, Аллахдан кечмеклик тилеп, кесин бир харамдан тыялмай тура эсе да, аны халал этип, ол как будто халалды деп, алай ангыларгъа боллукъ тюлдю. И сиз, энтда бир джанына кетип айтайым, хар харам зат, Аллаху Тагъала бир деп бир харамны бизге абыныргъа деп иймеген. Хар харам зат беш затны сакълагъан этет: не сени дининги сакълайт, не сени саулугъунгу сакълайт, не сени рысхынгы сакълайт, не сени сыйынгы сакълайт, не да сени юзюгюнгю сакълайт. Джокъду. Ма хар харам, аракъы нек ичерге болмайт? Сени саулугъунгу сакълайт, мыйынгы сакълайт. Не да сени дининги сакълайт, не да сени рысхынгы сакълайт. Сени сакъларгъа да, ол адамны азаплап, адамны бир затла этерге тюлдю, керек тюлдю Аллаху Тагъалагъа. Не намазынг, не оразанг керек тюлдю. Кесингеди, дининги сакълагъанды ол. Аны ызындан алай айтса, ол аятланы окъуса, кетелле. Кетелле да, и опять джыйылгъан этелле. Опять джыйылсала, кюнлени биринде Ан-Надр ибн аль-Харис деп, эм главный шайтанларыны бири болгъанды. Ол айтады: «Эй къурейшитле, — дейди, — кёп зат этип кёрдюгюз, — дейди, — сиз, джетинчи джыл бара турады, джетинчи джыл башланнган. Кёп зат этип кёрдюгюз, — дейди, — сиз хыйнычы да дедигиз, барыгъыз да биле тургъанлай хыйнычы болмагъанын. Поэт дедигиз, барыгъыз да биле тургъанлай поэт болмагъанын. Телид дедигиз, барыгъыз да биле тургъанлай тели болмагъанын. Бир деп бир зат бла тохтаталмадыгъыз», — дейди. «Ол айтхан затны излеп кёрге нек болмайт?» — дейди. «Ма алайда Мединада чуутла барла», — дейди. «Китап ахлулалла, файгъамбарла келип тургъанла алагъа, алагъа соруп нек кёрге болмайт?» — деп алай айтса, бары да сейирсинелле, «Тоба-асто, керти да алай нек этмейбиз?» — деп, бу Надр дегенни кесине энтда эки адамны къошуп, Мединагъа иелле. Мединагъа иелле. Мединаны чуутлары, тамадалары, ол билимлилерине барып хапар айтсала, айтат: «Ол келечи эсе, анга юч соруу соругъуз», — дейди. «Ол юч соруугъа джууап берсе, ол келечид», — дейди. «Ол юч соруугъа джууап бермей эсе, ол къайдан эсе да андан-мундан бизни китапларыбыздан бир затла эшитгенди да, аланы айтып айланады», — дейди. «Ол джууапны келечи болмаса, башха адам айталлыкъ тюл сизге, юч соруу соругъуз», — деп, юч сорууну сордуруп иелле. Ол адамла келелле, къурейшитлеге хапар айталла, бары да къууаналла, адамланы да джыялла, сиз кёргюн. Ма, сен айтхан хакъмыды, тюлмюдю, проверка этебиз. Юч соруу сеннге, дейле. Биринчиси, ол джаш адамланы, ол талай джаш адамны ол сейир тамаша хапарлары не эди? Ол буруннгу болгъан миллетледе, аны бир айт, дейди, биринчи соруу. Экинчи соруу, ол эр кишини хапары не эди, дейди, бютеу дунияны айланып чыкъгъан, аны бир сор, дейди. Ючюнчю соруу, рух, рух деп джаннга айталла. Джан неди? Джанны бир сор деп, ол юч сорууну соргъан этелле. Ол юч сорууну сорсала, Файгъамбар алейхиссалату уассалам кеси къайдан билликди анга джууап? Сакълагъан этеди Аллаху Тагъаладан аятларын тюшерлерин. Сора тюшелле аятла. Кахф сура дейбиз да, хар джумада окъулгъан. И аятланы окъуйду Файгъамбарыбыз, Аллахны саламы болсун анга. Ол джети джаш, сегиз джаш, неме, ол Римский империяны заманында джашагъан, энди хапары узунду, аны хапарын айта башласам, отдельный хутба боллукъду. Кахф сурада ол пещерагъа кирип, Аллаху Тагъала аланы джукълатып, ала джылланы, джылланы джукълап, алай уянып, просто джукълагъалла да, и уяннган этгелле. Ненча джылдан? 300 джыл болгъан? 300 джыл. 300 джылны джукълап, алай уяннгалла, итлери да, кеслери да. Ол биринчи хапарыды. Экинчи хапары, ол эр киши бютеу дунияны айланып чыкъгъан. Анга да Аллаху Тагъала джууап берген, «يسألونك عن ذي القرنين» деп, сенден соралла, дейди, Зулкъарнайнны хапарын. Сен айт алагъа, деп, Зулкъарнайнны хапарын айтхан этеди. Аятла барла Къуранда, бютеу дунияны къалай айланып чыкъгъан. И сора ючюнчю джууап, «يسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي» деп, сеннге соралла джанны юсюнден, джан ол Аллахданды, Аллаху Тагъала ийгенди деп, аны да хапарын айтхан этеди. Аны хапарын айтады, аны хапарын айтханлыкъгъа ийнанмайла. Билген этген болур, соргъан этген болур, ангылагъан бир зат этген болур деп, Файгъамбарны алейхиссалату уассалам абындырыргъа излейелле, ансы ийнанныкъ болсала, алагъа джетейелле аятла Аллаху Тагъаладан. Аны ызындан, айтханымча, Абу Толиб бютеу тукъумну джыйып, кетген дерсде айтханем да, Абу Толиб бютеу тукъумну джыйып сёз алгъаны, Файгъамбарны алейхиссалату уассалам, Файгъамбаргъа тийдирлик тюлбюз, Файгъамбарны сакълагъан этерикбиз, Аллахны келечисине тийгеннге биз да алай къоярыкъ тюлбюз деп, сау тукъуму, гяууру да, ташха, башха табыннганы да, муслиманы да, ала аз болгъалла. Сиз ангыларча, 90 проценти бары мушрикле болгъалла, гяуурла, 10 проценти болгъан болурму динни алып тургъан, болгъан эсе. Ма ала бары да сёз берип, Файгъамбарны алейхиссалату уассалам джакълагъан этгелле. Кюнлени биринде сагъыш этелле. Бу чот не чотду? 12 уллу тукъум Меккада, бир тукъумну аманлыгъы бла биз бу эр кишиге тиелмейбиз, дейди. Биз бу бидагъатчыгъа джукъ этелмейбиз, дейди. Сау тукъумгъа бойкот объявлять этебиз, дейле. Не джукъ сатып алмайбыз, не джукъ сатмайбыз, не никях этмейбиз, не бермейбиз, не алмайбыз, не саламлашмайбыз, не салам бермейбиз, не сёлешмейбиз, не къонакъгъа... Ма полностью, ма как будто адам болмагъанча. А биз билебиз да, тукъумла бири-бири бла къатышла. Кими къыз алгъан, кими къыз берген. Къатышдыла. Сау тукъумну, ол тукъумну кесини немеси болгъан, тийреси, ол тийресине джыйып, алайда тургъалла. Меккадан къачаргъа да къоймагъалла, джукъ сатып алырча да джокъ мадар, джукъ сатарча да джокъ мадар, ма ол халда тургъан этгелле. 3 джылны, 7-чи джылдан 10-чу джылгъа дери ма ол бойкотда тургъан этгелле. Сиз ангыларча, ол бойкотда адамла чыдаялмайын, кими ауругъандан, кими къартлыкъдан ёлген этгелле. Аллай кюнле болгъалла, джукъ сатып алалмай, киши джукъ сатмай. Аллай кюнле болгъалла, ашаргъа джукъ тапмайын, хансны чайнагъалла. Сиз ангыларгъа, Кавказны ханслары тюлле, ары баргъан, кёрген, билесиз, не зат ханс болгъанын. Терини къайнатып, аны сууун ичерге кюрешип, терини джыртып, 3 джылны ол халда тургъалла. Былайда сагъыш этерге бир зат барды. Ма бир зат барды сагъыш этерге. Хо, дейме, мен ангылайма. Адамны иманы барды, адам ахыратха ийнанады, джаханимге ийнанады, джандетге ийнанады, Аллахдан келген сынамакъны алгъан этеди. Энтда бир кере айтама, 90 проценти мушриклелле. Ол Файгъамбар аманлагъан ташлагъа, агъачлагъа табыналла ол тукъумну. Ол Файгъамбар не айтды эсе, аталарыгъыз да, къарт аталарыгъыз да заблужденияда тургъанла, бу тейрилеге табынмагъыз, бир Аллахды деп тургъан. Алагъа да касаться этди ол, ала да мушриклелле. Ма ол мушрикле 3 джылны сабийлери ачдан ёлгенни нек терпеть этип тургъанла? 3 джылны ханс ашап, терини чайнап, не къыйынлыкъ бар эди? Ма не къыйынлыкъ бар эди? Бир кюнню адам чыдар, 2 кюнню адам чыдар, къайдам, родноюмду, джууугъумду, десин да 3 кюнню чыдасын. Ары дери азапланып тургъанла аз, 3 джылны бойкотда тургъанла. То же самый язычникле, то же самый язычникле. Аллаху Тагъала Къуранда айтхан этеди: «Аллаху а'ламу хайсу ядж'алу рисалятаху», — деп. Аллаху Тагъала биледи, дейди, келечилигин къалайгъа салгъанын. Биз кёрген этебиз кесибизни миллетибизде тюрлю-тюрлю бир националистлени, нацистлени, сёлешип башласала, къарачай миллетге джетген джокъ. Сора тура туруп бир немецлени, кесибиз ушакъ этгенни айтама, бир немецлени махтап башласала, аллай порядочный, аллай таза, аллай алай, аллай былай, махтай-махтай келип, сора араплылагъа джетгенле, шимирле араплыла, агъузу билля, джийиргеннгенле барла. Ангыладыгъыз? Аллаху Тагъала эм ашхы къауумду дей эсе, эм ашхы къауумду. Ол эм ашхы къауумну ичинде эм ашхы тукъумду дей эсе, эм ашхы тукъумду. Болгъай эди бир, не то что... Биз бюгюн Къарачайда кёрген родной къарнашла бири-бирин сюдге берелле, бири-бири бла тюйюшген этелле, бири-бирин джыртхан этелле, къарнаш бла эгеч. Не то что тукъум, не то что троюродный, пятиюродный. Не халгъа келип турабыз? Бир болгъай эди аланы ичлеринде, сыйыгъыз мийикде болсун, бир къарачай келин, сабийи бир джылагъай эди. Бу бидагъатчы ючюн мени сабийим неге ачдан ёлюрге керек деп, бычакъ алып чабарыкъ эди. Мухаммадха, ангылаймысыз? Бычакъ алып чабарыкъ эди экинчи кюн. 3 джылны терпеть этгенле. Аланы динлеринде болмагъанды, ала излегенни айтмагъанды, ала сюйгенни айтмагъанды, дагъыда билек тутуп тургъанла. Тукъумну бири-бири тутхан багъасы, и ала ёллюк болсала да ачдан бары да, ала бир неме этерик тюлелле, учуз этерик тюлелле кеслерини тукъумларындан адамны, унарыкъ тюлелле. Бизни башыбызгъа сыйынныкъ тюлдю ол, неге керекди ол алагъа аны? Диним, бизни ичибизде бир сыйсыз чыкъгъанды да деп, табан берип ашырыр орнуна, динибизге аман айтхан. Огъай, бу бизникиди. Биз муну теплетирге къоярыкъ тюлбюз деп, 3 джылны ачлыкъны терпеть этип тургъанла бир адам ючюн. 10-чу джыл Мухаррам айда Хишам ибн Амр деп болгъанды. Ол адам бир кюн къонакъгъа келеди. Захир дегеннге къонакъгъа келеди. Къонакъгъа келеди да, ушакъ эте кетселе, айтады ол Хишам деген: «Эй, Захир, сен ыразымыса, — дейди, — ма бу болуп тургъаннга? Бизни алайда джууукъларыбыз барды, — дейди. — Къыз бергенбиз, къыз алгъанбыз. Биз ашагъан да этебиз, ичген да этебиз, солугъан да этебиз. Ма алайгъа джыйылып, не ашлары джокъ, не суулары джокъ, азапланып туралла, хо, уллула, къартла барла, сабийле барла, тиширыула барла. Сен анга ыразымыса?» — дейди. Сора Захир айтады: «А мен джангыз кесим не этейим? — дейди. — 11 тукъум бирлешип турады, мен не этерикме джангыз кесим?» — дейди. «Тюлсе джангыз кесинг, мен да барма», — дейди Хишам. Ол сагъатда айтады Захир: «Ючюнчюню изле», — дейди. Ючюнчюню изле десе, Мутъим ибн Адийге барады. Мутъим ибн Адийни атын запомнить этигиз. Мутъим ибн Адийге барады да, ушакъ эте келип айтады: «Эй, сен ыразымыса, Мутъим, болуп тургъаннга?» — дейди. «Сабийле ачдан ёлюп, къартла ашаргъа жукъ тапмагъандан ёлюп, алайда ол азап болуп тургъаннга сен ыразымыса?» — дейди. «Адамлыкъмыды ол?» — дейди. «А мен жангыз кесим не этейим?» — дейди. «Жангыз кесинг тюлсе, мен да барма, Захир да барды», — дейди. «Ючеуленбиз», — дейди. «Юч азбыз, энтда изле, — дейди, — бир адамны». Бахтарагъа барады. Ол да бир адам. Эй, Бахтара, ушакъ этеди, ушакъ этеди, тинтеди, ичин бери ачыкълайды. «Сен ыразымыса, — дейди, — ма бу болуп тургъаннга? Ол ачдан ёледи, ол алай, ол бу». Биягъы хапарын айтады да: «А мен не этейим жангыз кесим?» — дейди. «Жангыз кесинг тюлсе энтда, ючеулен барбыз. Захир да барды, неме да барды, Захир да барды». Не? Мутъим да барды. «Мутъим да барды, Захир да барды», — дейди. «Оллахи, тёрт азбыз. Бешинчини тапсанг, бир жукъ этерчабыз», — дейди. Сора Замъагъа барады. Замъагъа барады да, Хишам опять ушакъ эте, ушакъ эте: «Болуп тургъанны къалай кёресе?» — дейди. «Ала ачдан ёлелле сабийле, биз былайда ючюнчю жылны уже окъ деп турабыз», — дейди. «А мен кесим не этерикме?» — дейди. «Сен кесинг тюлсе, — дейди. — Бу да, бу да, бу да барла, бешеулен болуп турабыз», — дейди. Алай айтса: «Жыйылайыкъ да оноу этейик», — дейди. Жыйылалла, оноу этелле. «Сора, — дейди, — эртденбла Меккагъа барайыкъ да», — дейди. И, немеди, ушакъны, только киши билмесин бизни ушакъ этгенибизни да, договориться этгенибизни, как будто спонтанно болгъанча, алай келтирип деп, оноулашалла. Сора Захир айтады: «Разы эсегиз, башлагъан мен болайым», — дейди. То есть сёзню башларыкъ мен болайым деп. Сора эртденбласына Кябагъа жыйылсала, ол биягъы кими тийресине, кими алайгъа, кими ныгъышына. Сора бир мюйюшюне барып, Захир ол тауаф этип бошагъандан сора айтады: «Эй, жамагъат, биз ашайбыз, биз ичебиз. Бизге хоншу болуп, бизге билек болуп тургъан бир тукъумну бырнак этгенбиз, хо, эр кишиле алай къалсын, — дейди. — Сабийлери ачдан ёледи, къартлары, тиширыулары, къачаннга дери бу зулмуну терпеть этип турлукъбуз? — дейди. — Алай эт, бу артыкълыкъны, болмайды да, биз адамлабыз», — десе, сора Абу Жахил ёрге турады да: «Этип турлукъбуз, ала башлагъалла», — дейди. Алай этсе, Аль-Бахтар турады да: «Уаллахи, этерик тюлбюз терпеть, сен алдаукъчуса, сен зулмучуса», — дейди. Алай этгенлей, ол бири турады, тёртюнчю турады, бешинчи турады. Сора алай тургъанлай, къурейшлиледе да кёп адам на самом деле разы болмагъанды ол затха, жюреклери саула ёрге-ёрге туралла да, алайда неме этелле. Сора Абу Жахил олтурады да, оллай, бу сезеди алай чыгъын: «Бу аллындан ушакъ этип, договориться этип келген затдан, кеси аллына былай болургъа амал жокъ эди», — дейди. Ол алай айтханлай, алай сагъыш этип неме этгенлей, Абу Толиб кирип келеди Меккагъа. Кирип келеди да айтады: «Эй, къурейшлиле, — дейди. — Мени Мухаммад ийгенди, — дейди, — сизге. И алай айтады, — дейди. — Ол сиз жазгъан», а была договор жазып, ол 11 тукъум договор жазып, хар бирини башчылары, къартлары къол салып, Кябаны ичинде тагъып тургъанла. «Мухаммад алай айтады, — дейди. — Ол сиз жазып тургъан договор, ол Кябаны ичинде сау тура эсе, — дейди, — къойду, — дейди. — Аллахха чакъыргъанын да, несин да къойду, не сюйсегиз, аны этигиз, — дейди. — Ол жокъ болуп тура эсе, — дейди, — аны ашагъалла, — дейди, — немеле», термит дейле да орусча. «Термитле ашагъалла, дейди, аны, Мухаммад. Керти да ашагъан эселе, сиз бу бойкотугъузну тохтатхан этесиз», — деп, сора ол Захир деген, ол биринчи туруп выступать этген, адамланы алларында чабышып, Кябаны ичине кирген этеди. Кябаны ичине кирип къараса, уллу договордан хар тукъумну аты жазылып, сатмазгъа, алмазгъа, салам бермезге, къонакъ, целый уллу немени барысын да ашап турады термит, «Бисмиллахи Аллахумма» дегенден къалгъан. «Эй Аллахым, сени атынг бла» дегенден къалгъанны барын термитле ашап тургъанла кечеге. Ол сагъатда болгъан немеле айтханларыча, ол болгъан неме, ол бойкот чачылады, ол немеле бери тюшелле ол ёзенден, тукъумну кесини ёзени болгъанды, ол хашимитлени. Ол ёзенден бери Кябагъа тюшелле, и бир кесек тынчлыкъ болгъан этеди. Бир кесек тынчлыкъ болады. Абу Толибге 10-чу жылда, ол келечилик келгенли, 80 жыл болады. Къарт болады. Алайда да аш-суу тапмайын, бир да бек ауруп, ма энди ёледи деген заманыды. Сора къурейшлиле жыйылып, 25 къарт болуп, старейшинала, немеге келелле, Абу Толибге келелле. Нек келелле? Алайсыз да уже талай кере келгенле да: «Бу ёлюп къалгъандан сора биз бусагъатлай Мухаммадны алып жукъ этсек, сау араплагъа бедишлик боллукъбуз», — дейди. Абу Толиб болгъан сагъатда тиелмей турдула да, ол ёлгенлей, муну ашадыла деп бери, не этсек да, бу ёлюп къалгъынчынга бир этейик деп, 25 адам болуп, ичлеринде Абу Суфьян да, Абу Жахил да, Умей ибн Халаф да, Утба да, бары да жыйылып келген этелле. Жыйылып келелле да, айталла немеге, Абу Толибге, опять угрожать этелле, айталла. Абу Толиб да: «Чакъырыгъыз Мухаммадны», — дейди да, мен тургъанлай договориться этсинле деп, Мухаммадны чакъырады, Аллахны саламы болсун анга. Сора Мухаммад алейхиссалату уассалам айтхан этеди. Угрожать этерлерин этип, айтханларын айтхандан сора айтхан этеди: «Бир сёз, — дейди. — Ма бир сёзню айтама, — дейди, — мен, бир сёз. Ма ол сёзню алдыгъыз, мен бошалды, — дейди, — хапарым. Мен тыйылдым», — дейди. «Бир сёз тюл, 10 сёз берейик сеннге, бу айтхан сёзюнгю берейик, сен тыйыла эсенг», — дейле да къууаналла. Къууансала, не затды ол сёзюнг десе, айтады: «Ля иляха илляллах», — дейди. Алай айтханлай ачыуланалла, шашалла. «Жокъду, бу договорларында хайыр жокъду, мунга сёлешгенден да хайыр жокъду, бу не ары, не бери теберик тюлдю, бу кесиникинде къарышханды, бу ариу сёзню ангыларыкъ тюлдю», — деп ачыуланып, ол 25 къарт чыгъып кетген этелле. Чыгъыб кетедиле. Андан Рамадан ай болад. Рамадан айда Абу Талиб ауушады. Абу Талиб ауушады, аны ызындан 3 кюнден Хадиджа ауушад, радыяллаху анха. Ол джыл, 10-чу джыл, мыдахлыкъ джыл деб алай айталла. Эм бек Файгъамбарны алейхиссалату уассалам сакълаб тургъан Абу Талиб ауушад, аны ызындан Хадиджа ауушад. И Файгъамбаргъа алейхиссалату уассалам сакълагъаныча тукъуму сакъларгъа кюрешеди. Сакъларгъа кюрешгенликге, ары дери азабламагъан адамла, ары дери тиерге смелость этмей тургъан адамла тийиб башлагъан этелле. Кими уруб, кими юйюнде сакълаб, кими колючкала атаргъа излеб, кими намаз этген сагъатда опять ол верблюдну немелерин, ичин, ашхынларын алыб келиб неме этерге излеб, опять джангыдан ол болгъан сынамакълары неме этген этелле. Повторяться этиб башлагъан этелле. Эм къыйын, эм сынамакълы джыл болгъан этеди. Сора Шаууал айда Файгъамбар алейхиссалату уассалам, Рамадан ай кетиб, Шаууал ай киргенлей, Тоиф таба чыкъгъан этеди Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Не ючюннге чыгъады? Амалсыз болуб. Бири болмаса да бири уже ёлтюрлюкдю деген халгъа джетиб, сора Тоифге чыкъгъан этеди. Примерно 60, 60 миля барды Мекке бла Тоифни ортасында. Чыгъад да, Тоифге бара, джолда кимге тюбесе да, къайсы тукъумлагъа тюбесе да, аланы да диннге чакъыра, Тоифге барад. Тоифде 10 кюн тургъанды. 10 кюн тургъанды Аллахха чакъырыб, чакъыргъанны бир адам дин алмагъанды. Дин алмагъанны тышында, сам по себе Тоифни адамлары огъурсуз адамла болгъанла. Если Мекканы адамлары башчыларына, къартларына, ол неме адамларына къараб тургъан эселе, ала тийселе тийиб, ала тиймеселе тиймейин тургъан эселе, былада аллай порядок болмагъанды. Аллахха чакъырыб башлаб, кишини дин алмагъан, киши джазыкъсынмагъанын кёргенлеринде Мухаммадны, чыгъыб сабийлери, тиширыула, андан-мындан бирле чыгъыб, ташла атыб башлагъан этгенле. Ташла атыб, аллай атханла ташланы, башындан, башын къанатыб, башындан къаны бери аякъларына дери тюшген этгенди, юсю къан болуб. 10 кюнню ма алай таш атыб, Файгъамбар алейхиссалату уассалам ол 10-чу кюнюнде бир да бек азаблаб, къыйналыб, Тоифден бери келе тургъанлай, бир хуна болуб, бир-эки тереги бла къатында, алайда тохтагъан этеди. Алайда тохтайды да, Аллаху Тагъаладан тилеген этеди. Дуа этеди Файгъамбар алейхиссалату уассалам, Файгъамбар алейхиссалату уассалам Аллахдан тилеген этеди: «Эй, эм кечиучюлени кечиучюсю, сен меннге ачыуланмагъан эсенг, меннге не зат этгенлери, къалай этгенлери меннге неме этмейди. Я Аллахым, сен а меннге ачыуланнган эсенг, сен бир кеч мени, сени бетинги нюрю бла тилейме, я Аллахым, сен кеч мени», — дейди. «Табсыз этген затым бар эсе, я Аллахым, меннге рахматынг бла бир къара, кюч берген да сенсе, къарыу берген да сенсе, болгъан да сенденди, я Аллахым, табсыз этген затым бар эсе, сен бир кеч мени», — деб, аллай сёзле бла тилек тилеген этеди алайда. Алайда тилек тилесе, ол тилегин, ол джер кимники болгъан эсе, ол адам эшитиб къояды. Эшитиб къояды да, джазыкъсыннган этеди. Джазыкъсыннган да, къулу болгъанды, христиан динни алыб тургъан къулу. Сора аны бла бир кесек джюзюмню, сууну ийген этеди. Джюзюмню, сууну иеди да, сора Файгъамбаргъа алыб келиб, «ма» деб берсе, алыб, «бисмилля» деб башлагъан этеди. «Бисмилля» деб башлагъанлай, ол христиан сабий сейирсинеди. «Къайдан билесе сен бу сёзню?» — дейди. Бисмилля деген, Аллахны аты бла башлагъанын. «Да Аллаху Тагъаланы келечисиме, Аллах ийгенди мени», — дейди. «А сен къайсы немеденсе, къайсы джерледенсе, къайсы къралданса?» — деб сорса, айтады: «Мен Нинаваданма», — деб. «Нинаваданма» десе, Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтхан: «من قرية الرجل الصالح يونس بن متى» деб. «Сен ол Юнус ибн Маттаны элинден кёреме», — деб неме этген этеди. Алай айтса, къууанады ол сабий. «А сен къайдан билесе Юнусну?» Юнус файгъамбар болгъанды да, «Сен къайдан билесе Юнусну?» — деб сейирсиннген этеди. Сейирсинсе, айтады: «Ол мени къарнашымды, ол файгъамбарды», — дейди. Сора ол сабий, дейди, Файгъамбарны алейхиссалату уассалам башын да уппа этиб, къолларын да уппа этиб, аякъларын да уппа этеди. Ол башчысы, ол аны ийген иеси, аны кёргенлей сейирсинеди. «Ай, бунга да, бу сабийге да хыйны этди, бу къулума да хыйны этди, къулуму да къурутду», — деб, чакъырад бери. «Кел бери, не ишлейсе?» — дейди да, чакъырад. Чакъырад да, «Не болгъанды сеннге, тынчлыкъмыд, неди?» — десе, сен десе, «Эй, бу немеди, — дейди, — бу Аллахны келечисиди, Аллахны динин алыб келгенди», — десе, «Эй, бала, сен кесинги алдатма, сени дининг аны дининден такъылды, ол бир бидгъачыды, миллетни бузуб айланнган. Кесинги дининги тутаргъа кюреш, сени дининг такъылды», — деб, алай айтад анга. Анга алай айтад. Файгъамбар алейхиссалату уассалам алайдан кетед. Алайдан кетиб, джолда бара тургъанлай, Джабраил мёлек бла тауланы мёлеклери аллына чыкъгъан этед. Тауланы, джангурну мёлеги болгъанча, Аллаху Тагъала джангургъа ие этиб мёлекни салгъанча, погодагъа, таулагъа да ие этиб мёлекни салгъан этген. Ол тауланы иеси мёлек бла Джабраил чыкъгъан этелле. Чыгъалла да, Файгъамбаргъа, Аллахны саламы болсун анга, салам берелле да, и айтхан этелле: «Миллет сеннге нетгенин кёрдюк, бу миллет сеннге нетгенин Аллаху Тагъала кёрген, ийген этген, — дейт, — бизни сеннге. Буйрукъ бер, ма сени сёзюнгдю, эки тауну башларына къаблайыкъ», — деб. Алай айтсала, Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтад: «Огъай, этмегиз алай, мен Аллахдан тилекчиме, — дейди, — аланы сыртларындан, аланы юзюклери бир Аллахха табыннган, бир Аллахха ийнаннган адамла болурла», — деб. «Тиймегиз алагъа», — деп, кетген этед. Мудах болуп тургъан джюреги да бир кесек неме болады, эки мёлекни кёрген, алай эки мёлек аллай буйрукъ бла келгенлерине. И барад да, Уади Нахля деген джерде Меккагъа джетгинчи тохтагъан этеди юч кюнню. Юч кюнню тохтап, сагъыш этед нетерге. Меккагъа киралмайды, кирсе, неме боллукъду. Джокъду уже Абу Талиб. Сора юч кюнню алайда тургъан этеди, юч кюнню Къуран окъуйд, и аллай бир неме болады. Къуран окъугъан сагъатында алайда намаз этед, Къуран окъуйд, Къуран окъуйд. Къуран окъугъан сагъатда джинле келип тынгылагъан этелле. Файгъамбар алейхиссалату уассалам биринчи аны билген да этмегенди, ангылагъан да этмегенди. Джинле, ётюп бара тургъан джинле, Къуранны окъуй тургъанын эшитип, тохтап, алайда тынгылап, ислам динни алып, кетген этгенле джинлени ичинде ислам динни джаяргъа. Аллаху Тагъала аны артдан Файгъамбаргъа билдирген этгенди. Джин деп сура тюшгенди. Целый уллу сура барды Джин деп. Джинле динни алып кетгенле деп, Аллаху Тагъала аны билдирген этгенди. Сора юч кюнден Файгъамбар алейхиссалату уассалам Меккагъа дери келед. Ол Меккагъа джетер джеринде ийген этеди Ахнасха. Ахнас деп бир тукъумну башчысына ийген этед Файгъамбар алейхиссалату уассалам Зайдны, кесини немесин, ну, болушчусун, биргесине айланнган джаш адамны. «Мени къоруулаяллыкъмыды? То есть аны тукъуму мени защитагъа алаллыкъмыды?» — деп ийген этеди. Иед да, огъай дейди. Артдан Бани Амирге иеди. Экинчи тукъумгъа иеди, тоже башчысына. «Мени къоруулаяллыкъмысыз? Мен Меккагъа къайтыргъа излейме, къайтыр джерим джокъду», — деп. Ала да огъай дейди. Артдан ючюнчю Мутъим деп бир бар эди. Алай ол бешеуленни ичинде Мутъим. Мутъим ибн Адийге иеди. «Мени къоруулаяллыкъмысыз? Мен Меккагъа кирирге излейме», — десе, Мутъим тукъумун да, джашларын да, къарнашларыны джашларын да, племянниклерин да чакъырып: «Мен да былай да былай Мухаммадны немеге алама», — дейди. Ну, орусча, ол сагъатда къонакъ деген болгъанды, былай аманат берип, защитагъа алгъан магъанасы. «Аллайгъа алама, къазауатха кийген кийимлеригизни да кийигиз, къамаларыгъызны, немелеригизни да алыгъыз», — деп, кеси да ол къазауатха кийген кийимин кийип, къамасын да, садагъын да алып, Мухаммадха да: «Мен сеннге береме защитаны», — деп, тёгерегин алып, Мухаммад алейхиссалату уассалам Меккагъа тюшюп, Мухаммад алейхиссалату уассалам Меккада тауаф да этип, намаз да этип, сора бютеу Мекканы ахлусу джыйылса, не бола турад? Бу нек келди ызына муну? — деп сейирсинселе, ол сора Мутъим айтады: «Мен Мухаммадны защитагъа алгъанма, анга тийген меннге тийгенчады, бир адам басмагъыз къатына», — деп, тюесинден да тюшмегенлей, тюесинден бютеу Мекканы ахлусуна алай айтхан этед. Сора джашларына айтад: «Мухаммадны юйюне дери биргесине барыгъыз», — деп. Ала да къамалары, садакълары, талай адам биргесине, юйюне киргинчиннге дери биргесине баргъан этелле. Сора Абу Джахил келед. Мутъимни Мутъим уллу тукъуму болгъанд, джигит джашлары кёп болгъанд тукъумну ичинде. И бай, бир да онглу адам болгъанды, къарыулу. Сора Мутъимге келген этед Абу Джахил: «Эй Мутъим, сен аманатны алыпмы тураса, огъесе динин алыпмы тураса муну?» — дейди. «Огъай, Абу Джахил, динин алмагъанма, аманат берип турама мен мунга, аманатха алгъанма», — десе, «Эй Мутъим, билемисе, — дейди, — сен аманатха алгъан эсенг, биз барыбыз да аманатха алабыз», — дейди. Аны ючюн айтылад да, онглуну динин тутсанг, алай болад. Тюнене джаулукъ этип тура эди, бюгюн Мутъим аманат берген эсе, бу да аманат беред, Абу Джахил да. Алай этед, аманат беред. И Файгъамбар алейхиссалату уассалам Меккагъа къайтып, опять Аллаху Тагъалагъа чакъырып башлагъан этеди. Рамадандан сора кёп турмайын, билесиз да, эки ай бла джарымдан хаджилик болад да, ол хаджилик болгъан сагъатда чыгъып, ол хаджиликге келген, ол бютеу полуостровдан адамланы Аллаху Тагъалагъа джангыдан чакъыргъан этерикди. Аны келир дерсде айтырбыз, Аллах айтса.